بیننده های عزیز کانال طنز نعیم جانو، خوش آمادیم. وقت زیبای شما بخیر و هر جا که هستیم لباس عافیت در تن داشته باشیم. بسیار بسیار از شما دوستا، از شما علاقمندا بسیار تشکری می‌کنیم که تا به این لحظه برار خورد خور حمایت کردیم، کانال طنز نعیم جانور. از شما یک خواهش می‌کنم دوستا، خیلی برادرا به اسم ما کانال ساختن و بالاخره یک وقتی اگه کار می‌کردیم خود اینا درسته، منتها حال اینستا و کانال و چی و چی زیاد جور کردن. فقط غیر از همی کانال یوتیوب طنز نعیم جانو دیگه ما به هیچ جا کار نمی‌کنم، همکاری نداریم. همی رو از شما خواهشمندیم همکاری کنیم، ما رو حمایت کنیم، ما به خدمت شما هستیم. امال هم جا شما بسیار خالی باشه، داخل زمینای ما به سر ثبت برنامه ایم. یک سریالی هم داریم به نام دود سفیده که انشاءالله به زودی به خیر خوشی انور ثبت می‌کنیم، به خدمت شما تقدیم می‌کنیم که فکر کنم که 100 قسمت هم بیشتر باشه. همینطور سریال برابریه، کوه و دشت و خونه و ایور ایوره، انا به خدمت شما هستیم دیگه. حیات شما نریم ما برادر، امی جمعیتی که می‌بینیم، ما فقط احتیاج به شما داریم که ما رو سبسکرایب کنیم، کانال ما لایک کنیم، شیر کنیم دیگه، حمایت بکنیم. به خیر باشیم، خدا نگهدار همه شما دوستا باشه. به خیر باشیم، با عزت باشیم، خدا نگهدار شما.